Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika nonkantaigakempira niagantsiku, nonkamantaigakempira aka oniaganira Megantoni en vivo. Oka koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Ogari empresa Ibérica, ontiri otsipatakarora Megantoniku, irorori okenkiaigakero onkamosotakoigakerora tyara onkarate ompunagetakempara opatsapage sarigeminiki oka maika marzoku 2022. Ovetsikaganira opatsa sarigeminiki anta Ibéricaku, yapatoigaka pankivageigirorira sarigeminiki aka Megantoniku, iniakoventaigakero, ontiri municipalidad Megantoni ashi ontimakera capacitación, irogotagaigakenkanira pankivageigatsirira, ontiri inkamagutakoigakerora akatovaiti aikiro tyara onkantakempa ompunatakempara sarigeminiki aka omatapaempara kashiriku marzoku. Municipalidad Megantoniku chapi opimantake 13 motocargas ashi okantagetemparira kajarapage. Opimantunkani 13 motocargas okantagetenkanirira kajara anta otimagetaganira ontiri asentamientos rurales. Aikiro Gerencia de Ambiente y Energía ovetsikakagantake ashi oyagantakenkanirira kajara. Yogari tavageigirorira Procompite aka Megantoniku ipimantake ashi onkotantenkanirira ontiri onkivatsaratantenkanirira. Onti tavageigirorira ashi tercer Procompite aka municipalidadku Megantoniku, ontiri gerencia ashi desarrollo económico, opimantake 10 okivatsaratantaganirira ontiri ocho magatakopageniro onkotantaganirira. Oneakoigakaro piteni tavageigirorira distritoku, paniro kovageigatsirira isekaegi, ontiri apitene omagantaganirira. Timaigatsirira Kuwaiku ineakoigakaro ipaigunkanira 1500 pollos ashi yantavageigirora tercer Procompite aka Megantoniku. Antari asentamiento rural Kuwaiku ineakoigakari ipaigunkanira 1500 pollos parrilleros, ontiri isekaki, yashitakotantaganirira, iroviikantemparira, ontiri isekatantemparira. Irorotari ineakoigakemparora iragantaigakemparira igorikiegite tavageigatsirira Procompite. Maika oka tsonkatapaaka nokamantaigakempira maani koneatakogetanankitsirira aka distritoku Megantoniku.